दीवाना ना जाने कब खो गया। फान के टूट जाए राजा जी, टूट जाए राजा जी, पलंग सागवान के टूट जाए। हम्म। बलम जे मन पिघला दे हमारी। हे बड़की अम्मा, हाथ जोड़ थई। अरे हमार नाम तोहार बड़की माई होई है यार। अरे का कह दियान? अरे तोहार बड़की माई होई, तोहार मेहरारू होई, मेहरारू। अरे राम रे, मेहरारू हमार। अरे भूल गए रहन, भूल गए रहन, भूल गए रहन, सब गलती न होए अब। अब घूमता होइए, लेकिन कस लिया थी। हनीमून पर जाए एक बार। रानी तैयार भई, ना तैयार हो तो तैयार हो गया। अरे तैयार भऊ हो? हाँ, हाँ, तैयार है। अब राजू नहीं का? आवत है। चला, चला, तैयार है, चला। हाँ हो, बहुत सही लागू, चकाचक, चला। ठीक है? हाँ। चला। अब, अरे हमार बैगवा कहाँ गए? अरे बैगवा कहाँ धइ दिहु? जा लेके आओ भन्ना से। एतना हड़बड़ान हेउ तू। अरे ले, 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 जल्दी चला, ले आ। भुला रहा तू। चला। चला, चला, आवा। अगवा चलो, पिछवा। अरे चला, जल्दी करा। चला। आज मजा आ गया, हाँ? अरे हनीमून मजा आ गया एकदम। आवा। ए भैया, ए। कहाँ जात है? हाँ? कहाँ जात है? तू के रे? कहाँ जात है पहले बताओ, कहाँ? हमरे सब जाते हैं हनीमून। मून? हाँ। हम चलम मून। अरे, हम चलम मून। मून ना है। हाँ। हनीमून। हम चलम। हाँ? हम चलम। तू ना लेके जा। नहीं। हमरे सबके नई नई शादी भएवा। जेकर नई नई शादी हो, ऊ जात है हनीमून पर। हाँ? अबहीं तोहार शादी ना भएवा, तू घरे रहा। नहीं, हम चलम। न मनबा? न, हम चलम। न मनबा? नहीं, हम चलम। बहुत जिद्दियात बा का, चला खटिया बैठाई बताई। नहीं, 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 नहीं। अच्छा, छोड़ के आओ, ठीक है। हाँ, चलो। ए भैया, सुन ना जाए। अरे, बड़ा जिद्दी बाटे जौन बा। बहुत समझान बुझान, कहन तोहार शादी जब होए, तब तो लेके चला। छोड़, हाँ, हाँ, ठीक है। बीचे म अड़ंगा लगावत बा। चला। चला। कहो भैया। हाँ भैया। सबका यार शादी होइ जात बा। हाँ यार, हो तो जात बा। और सब हनीमून पे चला जात है। हाँ, हाँ। और हमार शादी नाइ भए अबहीं। कहो का हम केहू कम सुंदर है का? नाहीं यार, सुंदर तो बहुत है, बहुत है सुंदर। हाँ, हाँ। लेकिन भी ये बताओ, हाँ। एतना बढ़िया आँख तोर बा, हाँ। जैसे हिरन। हाँ? हाँ। अच्छा, और बतावा, और बतावा। और देखा नकुना तोहार, हाँ। जैसे कौवा के बा। हाँ। इतना बढ़िया। इतना बढ़िया बा। हाँ। हाँ, और? और तोहार मोछ जौन बा, हाँ। जैसे राणा प्रताप का। हाँ, हाँ। इतना बढ़िया बा। हाँ। और दांत तोहार जौन बा, हाँ। जैसे अनार के दाने। हाँ, इतना नीक दांत बा। हाँ। हाँ। लेकिन भैया, यक्कम थोड़ी गड़बड़ी बा। अरे यार, वहू बतावा यार, थोड़ी गड़बड़ माने का? कुल तो नीके बा, थोड़ी गड़बड़ माने का हो बात? लेकिन भैया गुस्साया ना। अरे यार, काहे गुस्सा? कुल तारीफ कइला, ये तंची गड़बड़ होए कौनो चिजिया, तो हो बतावा ना। ई मुहा तोहार ना। हाँ। जैसे हाथ अच्छा सुन नहीं के। काई देखा सारे का। अरे हम तो जानी कि हमार तारीफ करत बा, लेकिन जौन बेइज्जत कइके हमार चला गई, मत हे भैया वीडियो देखे वाले, भैया ई बात पे हंस्या ना केउ, हम तो जानी कि हमार तारीफ करत बा, लेकिन हमार इज्जत लइके चला गई। जौन भारी भारी पेड़ बा देखत हउ, और ई जानत हउ, ऊ पूरा गार्डन हुआ है, हैं? अरे यह सब, ऐसे हनीमून? हाँ, और देखा, यह देखा, यह झलुआ लाग बा, यही सब झूलत है ऐसे ऐसे, झुलबू का? ऐसे जंगल मा हनीमून? जंगल ना होई। हाँ। यह हुआ हनीमून, देखत हउ नंबर एक। यहीं सब पेड़े वेड़े चढ़ के अइसे अइसे झलुआ उलुआ झूला थे, देखत हउ? हाँ? चढ़बू? हाँ। चला और देखाई तुहें। चला। देखा तू, कितना बड़ा बड़ा पेड़ है, भारी भारी पेड़ है, देखा वाहू है। सही कहा था। हनीमून मनावे आए हे सरऊ छिनरू। ए, झलुआ वलुआ देखावत रहे, यहाँ पे झूलत है। ठीक बा, हनीमून तू मनावा बच्चा। तू केतना बड़ा छिनरा है, आज तोहार गोड़वा हम दियब छटकवाए। हमहू लाग गए तोहरे पीछे। चला। ए पौधे, ए फूल, ए पत्ते, ए हवाएं, मन को लुभाए, मन कर झूमूं और गाऊं। चला सारे, आज तो तोहार हाथ गोड़ छटकवाइन दियब, होए चाहे जौन। आवत हई हमहू पीछे पीछे। चला। ये वादियाँ, ये फिजा बुला रही है तुझे। वाह रे हमरे भगुजऊ, तू तो हमारे रफी साहब का फेल कइ दिहा, और एकदम दिल खुश कइ दिहा। ऐसे जो गाना गावत रहबा ना, तब तो हमार पार होइगे। हाँ, हाँ, कहा, ठीक कहा था। ऐसे जो गाना गावत रहबा ना, तो हमार पक्का घर जौन लहरात बा ना, मरबा कुल छानी खइबा। हाँ। आए ना करा, चला आगे बढ़ा। दीवाना ना जाने कब खो गया। फान के टूट जाए राजा जी, टूट जाए राजा जी, पलंग सागवान के, टूट जाए राजा जी। तुम्हारे तो घुमावत घुमावत ना झूठा एक रखा भाई जात हन। अरे भगवान, खाली घूमे फिरबे करबा कि कुछ खइबो पियबो करबा? जा हमरे ताई कुछ नाश्ता वाह अरे छिनरू। बैठा, बैठा हीं, हम लइके आवत हन। हाँ, है बैठा। सारे, हनीमून मनावे कि लड़की घुमावे? बैठ जा। चला अब बताई तोहार। पिछले रहबा। हाँ, ना, आ गया, आ गया। चला, चला। चला, चला, मनावा हनीमून। ए, यहीं तू बैठा, हम तो एक तनिका कुछ खाए पिए लेके आई। हाँ, लइके आओ, बहुत तेज पियास लागी। ठीक बा, ठीक बा, यहीं बैठा तू, हाँ? बैठा हीं, हम लेके, हाँ, आओ चलो तू। ठीक है। अब मजा आए। कजरा रे, कजरा रे, तेरे कारे, कारे नैना, कजरा रे। चला सारे, तोहार आज काजल छोड़ाई हम। चला। अइया, हाँ, उठा। बहुत बढ़िया किहा आइ गया, हम तोहरे इंतजार करत रहेन। ओका भरभुजक भेज दिहन पानी आने, लागत ऊ बहुत देर में आए। बहुत सुंदर लेकिन लागत हउ, बहुत टापो टाप लागत हउ। सही में? हाँ, बहुत सुंदर लागत हो। अरे, तुम कौनो सलमान खान से कम ना लागत हो। हाँ। और तब का? अच्छा। काला है। अरे, तोहे ताईं व्यवस्था करे हई। बैठा, बैठा, बस। हवाई तू है, ये लो। और दी? दे। हाँ। बदन के देखो ना कटन के चादरा बिछा दिहनी। बहुत मिठास बाटे। हम्म। बला ये मुझे राम मन बजा पिघला दे दे हरी। छिनरी, अब चल भाई, बताइत हम। बहुत मीठ बा। बहुत मीठ बा। तोरी खान खाए सुंदर बा। दिहन, अउ अपना काजनी कहाँ चला गए, हमरे पियास लाग बा, अउ पियासी के मारा हमार गला चटकत बा। का हो, कहाँ गए तोहरे? अरे भइया, गा हे पानी लावे। अरे, जवन पानी आने गा हे, ओका हम जानत हई, तुमका चूतिया बनाए दिहिन। अरे भइया, ई काउ कहत हे? हमरे वह एतना सुंदर मुंदर वह है, और तू कैसे ओनका चूतिया बनावे के बतावत है हमें? तू उठा, पहले बताई। चला देखाई तू। चला। चूतिया बने है? अब तू जानबू कौन चूतिया बने है। नहीं, चला देखाओ। वाह, देखा, के हुवें? तोहरेन तो हुवें। अरे भैया, बहुत सही है। ले, ले, खा, मजा आए। अंगूरवा लाओ खाई। हे देखा भगौती काटू कुछ निकारू के। हुआँ से हमार शादी कई के लइके आए, कहे चला हनीमून मनावे। हियां तो भगौती काटू दूसरे के साथे हनीमून मनावत है। ले भगौती काटू। ले हैया धरू, हनीमून मनावा। ले, भगौती काटू। चला। आज तोहार जवन दशा कई दियब ना, तुहका हैया धरू, आज तुहका जवन दशा तोहार करब ना, आज से बाद तू करबे न करबा। ले। अरे नहीं, अरे नहीं, अरे नहीं। आ तुहका तोहरे गांव के चैन ही ना पाए, हैया धरू, हनीमून मनावे आए रहे, हाँ? अरे बड़की अम्मा, ना मारा, हाथ जोड़ थई। हम बड़की अम्मा, ऐसा है जा कटो। आए रहा चुरैया से हनीमून। ए भौजी, हाँ। ए भौजी, ना मारा, हाथ जोड़ थई। ये तो भौजी हुई, भौजी हुई। ए दीदी, ए दीदी, ना मारा। अरे भगवान, दीदी हुई। अरे दीदी, अरे दीदी, भुला गई। अरे दीदी, हुआ क्या? अम्मा, हुआ क्या हुआ? बताओ, बस चुरैली के पास फिर जाबा। हे, फिर जाबा। हे बड़की अम्मा, हाथ जोड़ थई, अम्मा ना मारा। तोहार बड़की माई होई है यार। अरे, का कह दियन? अरे, तोहार बड़की माई होई? तोहार मेहरारू होई, मेहरारू। अरे राम रे, मेहरारू हमार। अरे भूल गए रहन, भूल गए रहन, भूल गए रहन। गलती न होए अब। अब गलती न होए? नहीं, गलती अब न होए। गलती न होए? नहीं। अरे मोरे राम, अब काव करी, हैया काटा एकदम हमार मारे समय बर्बाद कइ दीस है पता ना के बताई दीस, का बताई हम। हे मलकिन, माफ कर दे हमें, यस गलती अब ना करब। गलती न होए? नाहीं, अब वो गलती न होए, अब जीवन में गलती न होए। अच्छा ठीक बा, चला। चला, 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 अपन जीवन में गलती ना करब। क्यों भैया, अगर यस करबा ना, तो सब हुरा जाओ भैया। लेकिन माफ कर दो, बहुत कुछ है भैया।